Ay, Dios mío, pero jach máan uts e día be'ela'e'. Jach uts. Ma' leti' kin chéen wa'ako'. Ay, comadres. Na'ate'ex ba'ax ku yúuchul ten. Ba'ax? Dios, be'ela'e' tin kaxtik ba'ax ken in ki' tope'. Teche' ba'ax ken a ki' tope'? Ay, pues tene' tin t'okchaj Dios y ts'áanchak tin ki' yéetel sa'. Utsil ki'. Utsil máan ki' ba'ax ken a ki' jaante'. Kux túun teech beya', Juan Golia? K'utbil p'aak yéetel sikil. Ti' péenkuch. Ay, Dios mío, tu wéekilul. Kux túun teech, ku tusa? Ay, xch'up, tene' che' sikil. Che' sikil beya'. Sáama'en su a'ali'. Ts'o'oki'. Ts'o'oki'. Tene' tin tuklik ba'ax ken in ki' jaante'. Beya' in wa'ake' tin bin paachil le solaro'. Kin chuk e kaaxo', kin ch'ot u kaal, kin ki' tope'. Ma' leti' kin wa'aka', ki'ichpan xch'úupe'ex. Beya' ma' mina'an to'on centavo, ma' mina'an taak'in to'one'. Leti' meetik u utsile' tik chan tséentkik kaax, tik tséentkik k'éek'en, ken u xi' tuuxo', ma' mina'an to'on taak'ine' yaan ba'al ik jaante'. Ki' k bin ik chuk e kaaxo', ki' k ch'otk u kaale', tik ki' janal. Es ma' bey jaaj, ix Kaat? Ay, tak jaaj te'. Como que tene' x-koolil xch'úupene', Dios mío, tene' kene'. Olla kin meetik, tene' kene' páak kin meetik. Porque tene' kóoch in solar, Dios mío, te' kin pak'ik tomate, iik, tuláakal ba'al, e ba'ax kun k'a'abéetchajo'. Leti' ken a preparar ta jaante'. Porque wa mina'an te'ex centavo, a wóojel yaan a solare', a pak'maj tuláakal ba'al, jaaj wa ma' jaaj? Jach jaaj, comadre. Entonces Dios a mu' láaj túuchaj ba'ax yaan to'one', k'a'abéet ik kanáantik e lu'umo'. Como que mas to'one' k'áax wíinko'one', pues to'on jach k'ajóoltik wa uts wa k'aas e lu'umo'. Porque wa ku yokol u yik'lile', ay Dios. Je'elo', paktaas tu año chéen a ka'aj a wil le ba'ax ken a jaanto', ko'olel. Jach máan beyo'. Leti'. Bey xan paachil solare'. Ya'ab paak'al in pak'maj. Je' chiina, je' mandarina. Jump'éel to'olajkeake' taal in chan soob u ch'a' u foto e paak'al yaan te'elo'. Que tumen u ka'ansaj k'áat bin ti', ti'al u meetk u chan ts'íib. Jach jaaj. U k'aaba'e' huertos. Lelo'. Pero beya' to'one' úuchben xko'olelo'on. Ik k'ajóol ba'ax lu'um uts, ba'ax lu'um k'aas. Ik ojel ba'ax lu'um ik paak'ale'. To'one' jach ya'ab ba'al ik ojel. Bey xan a prima yaan Celestuno'. K'a'ajse. Ay, x Concha. To'on como que to'on way yóok'ol lu'um yano'ona', pues leti'obe' como que tu jáal ja' yano'obe'. Bey xan leti'obe' k'áax wíinko'ob, ba'axteni', men leti'obe' ma' tu'ump'éel nojoch kaaj pues yano'obi', je'elo' k'áax wíinko'ob. Je'elo' chéen xi'iko'obe' tu dos u sáastale' tu bino'ob yóok'ol e ja'o'. Tu píik' beya' tu jo'olix coca yo'ob bina', leti'obe' tu bino'ob. Beyo' cocae' tu náachilo' ka bin a wik u bino'ob. Ay Dios, pero tene' in wa'alike' como que ta jaantike'ex e ba'al yaan ich e ja'o', k'a'abéet a kanáantike'ex, porque wa ook u yik'lile' tu'ubse'ex a jaantike'ex camarón, ay ta ke' tuláakal ba'al beyo', je'elo' ts'o'ok beyo', pero kin wa'alik ti'obe' kanáante'exa', a wojele' leti' tséentke'exi', to'one' tséentko'on e lu'umo', entonces kanáante'ex, ken ke'. Ma' leti' kin wa'alik, in wéet láak'e'ex, es que to'one' úuchben xko'olelo'on, ik k'ajóol ya'abkach ba'al. Pero u jach tristeile' es que ya'ab máak ma' bey u yilko'. Que tumen bin chéen mujeres ruraleso'on bine' mix ba'al ik ojel. Utsil mix bin ba'al ik ojel, tik meet bin que tik náay que te' bina' que te'ela'. Tumen bin chéen tu'ump'éel chan kaaj tak chichan yano'on. Ma' leti' kin chéen wa'ako'. To'one' mas uts tu'ump'éel chan kaajile' tuláakal ba'al, le bo'o xeen tu'ump'éel nojoch kaaje' ka wile' mix ba'al u yojlo'ob. Mix pak'ach u yojlo'ob bey xko'olelo'ob. Chéen máan wa. Pero bey túuno', comadritas, táan túun in bin tumen e horao', Dios mío, bey u suut táan bala'. Despuese' in esposoe' mu bin u jaantik, in seni' e kaax ken in chako'. Dios mío. Bey xan ten, pa'ik in bin, x Kaat, pa'ik in bin, Juan Golia. Sáamal. Beyo' ka ch'otk u kaal e kaaxo', ka meet puchero a jaante, jaante. Uy. Tin bin oxo'om. Ba'ax ken a woxo'onte'? Yaan a nal. Xeen túun, pay. Sáamal. Beyo', sáamal. Sáamal, kanáantaba. Dios mío. It oka'. Ma' tu yokol le ke'elo', Dios mío, pa'ik in bin ich a in mool. Ay, je'elo' ja'alibe', chan pa'ik in bin. Juntos transformemos Yucatán. Gobierno del Estado.